Jadi tura agu mai wura, tegi agu mai ceki, ai toko tekop. Palu ngasang anak de weta agu nara. Ani eta mai meun tombon ga pola elong ko ga kepu munak. Rantang ruda olos, nggerle agu nggerolo. Nenggitu kole ata toe di taki one nai. Ata cuma ngo one tuka. Leme ule mais petang kenat, agu le te kender, terine ga sawiwi jaga ngasang raja. One ela pana mata leso. Paka one wae lau. One leso sale. Itu ne ela na tombon. Iyo. One penti weki peso beo. Baro kamping hawa tari anggu lami one wae. Lelo lite keta sa poto. Kudu doro keta le wae roncot. Ba keta le wae waas. One waes lau. One leso sale. Ah, ite ga denges liha renggas data ya kolo ne me wae ite ga. Oke, nggo kau seliha ne me towe one pa. Itu semua. Iyo. Yo, hitu kole ca Om Max ga. Yo. Ata rei kole la ase kae, one temu tana Manggarai ho, cepen keta uwar leso ho. Hukum adat pola elong, pola munak ko apa. Yo, yo. Mang co itu gitu. Co sampai mangan tara hukuman. Mangan tombon jadi pola elong te kepu munak. Kepu munak? Yo, jadi pola elong kepu munak. Landing le toko tekop. Nah, jurak tera tadi. Jurak. Iya, le jurak. Le toko tekop gai. Komen me ho, poli cuman tau. Ai landing le toko tekop. Wali elar me ho. Toko tuke curu cunca. Eme ela, ela mui, eme manuk, manuk mui. Itu tara mangan kepu munak. One ruku dadat ni. Neho rapang bo hubungan ho ge, Om Max. Ah. Neho co bo. Ah. Contoh bo. Toming, hubungan toming, itu misalnya. One mai hubungan hitu. Daku. Ende agu anak, kecuali toe, gitu, toe. Ende agu anak, manga salang toe ende agu anak. Jadi ya, tekop. Oh, tekop, nah, misalnya. Jadi ya, one mai hitu ni ite ga. Anak de weta ine wai. Anak de nara ata rona. Toe ngance gitu. Itu jurak ngasang. Nah, itu tara mangan. Jadi ya. Oh, iya, iya, iya. Pola elong kepu munak gitu. Nah, jadi adat ni hitu ite ga pande ela pana mata leso. Limang kali keliling ne compang. Itu ise cua. Ise cua, pola cama. Poli hitu ite ga. Elong me sih gitu. Oh, lembak. Tara. Oh, oh. Cetak. Ah, iya. Pas-pas kata itu. Oh, itu. Lama do porong. Porong tau, menta tau ngata pa, porong ngusi. Menta kudu itan, neka boto pane ngo cukunung agu laseng nggerle nggerolo. Pola keta tau. Poli le lima kali. One compang, toe ya, leok ka beo ko. Toe ya, leok beo, one compang, one natas bone pe. Oh, iya, benar. One para mbaru, taus weki. Iya. Keliling one beo gitu. Gitu, poro. Poro nga ba dise cua gitu, pola dise cua. Bolo di ata rona itu, musi main ine wai. Nah, gitu. Eme poli de limang kali na. Bolo ata rona, musi main ine wai. Iya. Poli de apa na, hitu ite ga. Ba gede ya, lise elong ho ite ga, bahan ne cunga wae. Agu manuk miteng. Keti eta mai, na eta mai, le anak rona de hitu ga. Jadi ada le anak rona, keti eta mai ya, na eta lobo elong hio bo manuk, manuk nenu. Oh. Keti. Agu elong itu. Oh, gitu. Poli hitu ite ga, cebong se ga. Kole, cai ngo one beo ite ga. Pande ela, ela pana mata leso. Toe manga ngo banar tau sangger, cei kau tatanggo banan, kole one beo hitu. Denda kole hia. Denda. Ah, paka manga. Paka manga. Leso poli lekok yo, kudu itan. Leso poli lekok. Oh, iya. Leso poli rekok hitu. Rekok. Leso poli rekok hitu. Manga tau, neka keta manga tamo rarang. Boto, boto ma tuntil gereng ngoro. Ah, berarti hau eta kudu tunti toe senget na reweng lata tua ya. Te pande denda na wintuk agu pande. Gitu. Ina ya kole one me wae hio bo ite ketin na agu kepun munak bo ite ga. Cai one beo ga. Penong kat paang mbaru, beki pang olo ngaung musi le pande na pana mata leso. Nenggitu. Jadi tura agu eme wura, tegi agu eme ceki, ai toko teko. Palu, ngasang anak de weta agu nara. Ani eta mai meu tombon ga pola elong ko ga kepu munak. Rantang ruda olos, ngger le agu ngger olo. Nenggitu kole ata toe ditaki one nai. Ata cuma ngo one tuka. Leme ule mai sepetang kenat, agu le tekender, terine ga sa wiwi jaga ngasang raja. One la pana mata leso, paka one wae lau. One leso sale. Hitu ne lah na tombon lah. Iyo. Hitu ite ga hang tau, neka kita manga ata tolak nuru lagi tu. One ya bewa. Iya, bewa one. Bati gici arit ite bingke gici iret nuru. Ah, diang de uwa dite ko ite ga ya, mai ga hang cama kan. Nari manga ata tu ngo one minggu hang cama. Eme danong. Eme danong ite ga ya. Ai, gejuk kita tuduk la lidip tete. Ati. Hitu. Sehingga manga ata rantang. Nggitu. Sehingga aman, tertib, aman. Emang enggak. Hitu betuan bone. Manga kole toing du hitu ko. Toing tete. Toing lagu isi toing lagu. Toing lawa do hitu. Ci toing hitu, ci ata. Sebagai tua kita gune, tua golo. Eme pande kole, eme one nggo de cepisa. Neho kepu munak agu elong ho mose one lino. Nenggitu kole, neho keti manuk neni. Bontik tal memo. Manuk neni keti cengkali. Lako dion ulu, lako dion weki. Oke, one apa? One wae. Roncol wae poco, bal wae mbang. Memang. Dorol wae ronco, dorol wae ronco, bal wae mbang. Itu siapa? Iyo, dorol wae ronco, bal wae mbang. Memang. Hitu. Kepu munak. Iyo. Ko? Iyo. Pola elong. Kepu munak. Itulah pola elong kepu munak. Landing le apa ngasang, toe ndoron. Iyo, toe ndoron. Pande boto, cukun, cukun, iyo. Rasa jelas ya. Iyo. Kemudian, apa ngasang itu sebuah sanksi. Manga sanksi adat yang lain selain kepu munak itu? Atau pecing hitu? Eme sanksi adat atau pernah pande danong pa landing ho ga. Eme nako caro hiot nggo bo ite ga. Jadi ya, hitu apan ngasang tepi tana mbokang wae. Apa itu? Berarti ase kae de hitu ga. Oh, wee wina rona ase kae, tepi tana mbokang wae. Nah, hitu ngance du one penti, eme mede, hia te tua dite ga, eme kudu ngo barong wae ga. Hia de ga ngo one teng mbaru tegi rocang. Tegi liga rocang, nipi daat. Tepi tana mbokang wae. Jadi ya, hembur le tebur lau. Hitu sudah ase kae. Hembur le tebur lau. Tepi tana mbokang wae eme ase kae. Jadi ya, rocang ne tenga tonggo keta towen tua hitu ti. Tua golo. One teng paang mbaru. Kudu ngo barong ga. Apa de kau. Rocang liga. Dua. Maksud rocang apa gitu? Rocang tadi te artinya sama derma gitu. Toe, toe derma. Manga ata na seng, toe nta seng ko toe kudu pake toe. Nipi daat daku, nipi daat. Porong one ya, penti weki peso beo. One wae laun, one leso salen. Ai kudu ngo barong ko ge. Kudu ngo barong wae. Pake taung sore towe. Nah, pas de te lako de ata ya. Ata kudu ngo barong te. Jadi ya, bolok de ya, hia ata tua lain gitu. Eme manga ata tepi tana mbokang wae one rocang, siap kin de manuk hitu te. Latang dua, cai dua apa. Le dise ata ngo barong wae ite ga, cau kin de manuk dite musi mai. Jadi, kudu ta le barong wae sise, tombo barong wae sise le, ite hiot bone paang ga, tombo lite manuk hio. Lelo sangge tepi tana mbokang wae. One penti weki peso beo, baro kamping hau ata ri anggu lami one wae. Lelo lite keta sa poto. Kudu doro keta le wae roncot. Ba keta le wae waas. One wae selau, one leso sale. Pas ite ga denge liga renggas da ata ya kole one mai wae ite ga. Oke nggokal seliga one mai towe one paang. Itu semua. Iyo, hitu sa. Ngasang bo ga apa? Tepi tana mbokang wae, hembur le tebur lau. Hitu eme ase kae. Ase kae. Iyo. Nah, hitu pande roba molas. Oh, gitu. Pande roba molas. Lingkup te wau. Lah, saya rasa itu kan manga taung sudah anu. Karena cuma lah melaju pun. Iyo, iyo. Begitu. Baik, sudah, Om Maks.